Par esempli, une dì, fevelant des sôs cuatri spinis, i veve dite: «A puedin vignî lis tigris cu lis lôr ongulatis.» «No 'nd è tigris tal gno mont», al veve dit il princip. «Jo no soi une jerbe», al veve zontât tal so mût di flôr. «Scusimi.» «No ai pôre des tigris, ma o ai il terôr des corints di aiar. No varessistu par câs un pareaiar?» «Al è un tic grâf par une plantute», al veve dit il piçul princip. «Al è un tic complicât chest flôr.» «La sere tu mi metarâs parât sot une cjampane di veri, ca di te al fâs un grum di frêt. No je une sistemazion che mi plâs. Di dulà che o ven jo...» Ma si jere interot. Al jere rivât sot forme di une semence. Nol podeve savê nuie di chei altris monts. Umiliât di sei stât olmât a contâ une bausie cussì pôc furbe, al veve tossût dôs o trê voltis, par meti il piçul princip de bande dal tuart. «O levi a cirîlu, ma tu, tu mi fevelavis.» Alore al veve sfuarçade la tos, par fâi vignî dai rimuars. Cussì il princip, no cate dute la sô buine volontât dal so amôr, al veve scomençât a dubitâ di lui. Al veve cjapât par veris des peraulis cence impuartance che lu vevin lassât malcontent. «No varès vût di scoltâlu», mi disè une dì. «No bisugne mai scoltâ i flôrs. Baste cjalâju e respirâju. Il gno al jemplave di parfum il gno planet, ma no savevi contentâmi. Chê storie des sgrifis, che mi veve tant sgrisulât, e varès vût di intenerîmi.» E in confidence mi disè inmò: «No ai savût capî nuie in chê volte. O varès cugnût stazâlu pai fats, no pes peraulis. Mi sparfumave e mi inlusorave. No varès mai vût di vignî vie. O varès cugnût induvinâ la sô tenerece daûr lis piçulis furbetâts. Lôr a son cussì contraditoris. Ma o jeri masse zovin par savê volêi ben.»